Mayad nga hapon, probinsya kang Antique, kumusta kamo tanan-tanan? Kabay pa nga rugyan kamo sa mayad nga kahimtangan sa lawas kag panghunahuna sa kadya nga mga tinion. Sa gihapon, ako dya ang inyo alagad, Roger Tamon Jr., nagaabi-abi kaninyo sa kadya nga palatuntunan, Giya kang Banwa. Sa kinaandan, mangin kaimaw naton sa aton programa ang sangka lagting nga abogado. Anay presidente kang Integrated Bar of the Philippines National kag sangka tumanduk nga Antiqueño. Mga kabugtoan kag ginikanan, si Attorney Ade Santillan Fajardo. Attorney, mayad nga hapon. Mayad man nga hapon, partner Roger. Mayad nga hapon sa atun nga mga nagapamati kanatun rugyan sa Radyo Bandera. Mayad man nga hapon, no? Tamyawon ko anay ang atun mga amigo nga Argelies sa Patnongon. Ang atun nga mga amigo-amiga nga mga Gerona dyan sa Hamtic, mayad gid nga hapon kaninyo nga tanan. Daw naka-pink ikaw kadya, daw nagadugang ang gwapo mo. Ano ang gusto hambalon kang kolor nga ra man? Wara man a. Neutral ria, pero ti man-an mo man, it's the color of love. Attorney, just recently, si Vice President Leni Robredo nag-abot sa probinsya kang Antique. Kag sa sangka ambush interview with the members of the media, daw gin-emphasize niya gid to ang parte sa pag-institutionalize kuno kang bulig para sa mga mangunguma kag mangingisda. Sa imo panuruk, ano ang gusto hambalon ni Vice President Leni Robredo? Gaangot gid man ra, partner Roger, no, sa mangin plataporma or mangin programa ni Vice President Robredo, kon tana madaug nga presidente kang Pilipinas. Ay tungod nga namutikan natun, no, nga ang ginagastos kang gobyerno or sa budget para sa sektor nga agrikultura, daw wara pa ti 2%, no, sa national budget natun, daw 1.7% lang. So, to institutionalize, you have to infuse, no? Kinahanglan tugroan mo gid ka atensyon. Manami gid daad nga at least madoble ria nga budget. Ti kon ikaw bay ang presidente kang Pilipinas, ikaw ang naga-appoint kang Secretary of Agriculture, no? Ti, ang Secretary of Agriculture, amo ra, it's one of the departments that propose the General Appropriations Act to Congress, no? So, rugyan gid ra mahalin ang direksyon sa presidente through the Secretary of Agriculture. Sara pa kara gani, siguro, ginabinag-binag na man nga kon pwede man siguro nga tugroan ka atensyon man ang fishery sector, no? Oo. Ay, ti sa balance between farming and fisheries, daw wara gid tana matugroan ka mayad nga atensyon ang fisheries sector. Amo ra gani siguro nga medyo nagaanggid-anggid man na sa akun ginapaminsar nga basi kinahanglan natun nga mag-create or through legislation, magaobra kita ka bag-o nga departamento nga maga-concentrate gid sa atun nga fisheries sector. Sa current nga setup kang national government, from what I understand, daw number 9 tana when it comes to appropriation ang Department of Agriculture. Kon sayudon, tama gid karayu ang pondo na ikumpara sa from 8 to number 1? Ti, siyempre, man-an ta man ang priorities under the Constitution, no? Oo. Number 1 gid dyan kara ang edukasyon ka mga kabataan natun, no? Oo. Amo ra nga constitutional mandate gid tana nga tugroan ka priority. Oo. Gani nakita man natun nga medyo, amo gani, talalupangdun gid ang sektor kang agrikultura kag pangisda. Kon number 9, daw medyo rayu-rayu, ilabi run gid sa atun probinsya nga ang atun tana nga probinsya ka Antique, man-an ta nga agriculture-based gid tana ang ekonomiya na kadya. Correct. Amo gid tana ang daw gasolina nga nagapadalagan kang motor kang atun nga probinsya. Kag ang atun mga mangunguma kag mangingisda, amo dya tana ang naga-supply bay, naga-produce kang pagkaun sa atun nga mga pumuluyo, bukut lang dya sa Antique, kundi sa bilog nga Pilipinas. That's correct. So, subsistence, no, ang kinahanglan natun. Sa amo ra nga buligan gid natun ang mga sektor nga ria nga mag-ugwad para nga magbara-barato man ang atun nga mga pamaklun sa atun nga mga basic needs nga pareho kang bugas kag isda. Sir, masaylo kita sa iban nga mga concerns dya sa probinsya kang Antique. Daw kabuhay run nga plano kang atun nga mga kabugtuan nga itung-un ang probinsya kang Antique into two congressional districts, no? Kon ikaw pamangkuton, pabor ikaw nga tung-un dya, kag ano bala mga bintaha kag disbintaha kadya? Well, ako, partner Roger, no, nami gid ria daad nga proposal nga darwa ka legislative districts ang Antique, bangud nga ang atun probinsya, daw ang populasyon ta kadya, I mean, actual population, not just voting population, ano, meaning to say, from 1 day old to, you know, those who have reached their hundreds, no. Pero ang akun tana kadya, kwalipikado run kita mo kon ang basis mo lang ang requirements, no? Oo. Nga magasulud kita, nga mag-create kita ka darwa ka distrito, no? Rugya sa probinsya kang Antique. Ay tungod nga kon atun man gani mamutikan, no, sa bilog nga isla ka Panay, Antique na lang ang nabilin nga sarahanun ang ana nga distrito sa Kongreso, no? Ay tungod ang basic nga premise dyan kara nga kon ang imo tana nga boses sa Kongreso mas tunog, tungod nga darwa tinyo, bukut lang ikaw sara to nagapakipagbato sa Kongreso, mas matugroan ka atensyon ang atun nga probinsya kang Antique. Kag may healthy competition between the two districts, no? Ang congressman sa South, ang congressman sa North, will both work for investments, no? Bisan bukut pa gid man tuod ria ti basic nga obra kang sangka congressman, pero bahul bay ang impluwensya kang sangka congressman, no, to attract investors sa atun nga mga darwa ka distrito nga dya. Amo ra gani nga namutikan natun, no, nga siguro duro gid ra nga mga sektor bay kinahanglan kang atensyon. Health services, for instance, no? Sa Barbaza nga to, daw kalong gid to ang atun nga hospital, no? Siguro nga mga basic lang tana pwede na kara dyan nga himuon, pagpabata, no? Bulong ka pilas nga gamay lang. Hilanat. Pero hilanat. Pero kon grabe run tana, sangka oras pa timo biyahe para makaagto sa San Jose. Ti basi di ri timo kalab-ot. So, amo ria nga may mga bentaha gid ra tana ang additional representation sa Congress. You mentioned a while ago nga ang Antique qualified run nga tung-on. Ano gina-mean mo nga qualified run ang probinsya nga itung-on? Ti ang sangka legislative district para magdugang kaw, gina-require 250,000 voters mo para sa isa ka, well, that's the basic, no? Ti kita daw 600,000 plus run tana ang atun nga actual population rugya sa Antique. Kag nakita natun nga Antique bay tama kalabug, no? Halin sa Anini-y hasta sa Libertad. In fact, sa Libertad daw lain run gani tana ang tono tana kang panghambal kang atun nga mga kasimanwa to. Ti ang daw ano gid, daw insakto gid daad tana nga tungod daw naga-qualify ra man kita sa basic requirements kang representation. Kag amo ra gani ang istorya dyan kara sa atun Constitution, no, partner Roger, no? Nga ang representation bay is on the basis of proportion, no, sa atun nga population. So, kon kita tana qualified, pero sara lang atun tana nga boses, daw pareho lang kita, halimbawa, ka Batanes nga to. Nga daw pira lang tana anda kara populasyon kara, daw 40 mil lang ra gani anda nga populasyon, but tungod nga probinsya sanda, entitled sanda sa sangka congressman. So, sa balanse nga ria, daw mas mayad gid tana nga darwa tana atun nga congressman. Tungod nga daw right ria tana natun, it has ripened into a right so that the people of Antique are duly represented in Congress, properly and duly represented in Congress. Kon darwa kuno ang congressional district sa probinsya kang Antique, darwa man kuno ang mga ginatawag nanda nga mga pork barrel or appropriation sa kada distrito. Diin ayhan makalab-ot ria kon darwa man sa panuruk mo? Ano ayhan ang malab-utan kang ria nga mga budget? Ti, ang appropriations nga ra, no, is a subject matter of another story, no? Pero mayad gid tana nga duro or ang imo nga congressman sa norte makipagbato para sa dugang nga pondo para sa distrito na sa norte. Amo man ang sa sur, no? Gamay man lang ria nga addition sa atun nga national budget, tungod gani nga may disproportion man, may big disproportion man between the executive and the legislative branches of government. Tama gid tana karayu ang ginagastos natun sa legislature sa ginagastos kang executive department. So, ang sangka dugang nga congressman sa Antique, daw wara gid tana ti epekto ra, daw gamay nga turo lang ra sa tubig sa balde kang kaban kang atun nga pungsod. Oo. You also mentioned about health services, no? Kon darwa run ang congressional district, mas makatutok ang representative ukon ang congressman para sa additional nga health services. Luwas abi sa kalong nga kahimtangan kang pira ka mga ospital to, ano pa gid ang pwede mahimo dyan, sir? Ti ang matabo dyan kara, duro nga mga health workers matugroan man kang employment, no? Additional doctors and nurses will be hired, paramedics, et cetera. Kag ang mga side industries na kara, ang mga naga-supply nga ria ka mga bulong, ang naga-supply ria ka medical equipment, marabong ria mga industriya or ka mga negosyo, kon may mayad nga ospital nga tayuyon ang pondo rugyan sa norte. Oo. Talking about additional nga job generation sa atun nga mga pumuluyo dyan, do you think it will help abi uplift the economic condition in case nga mataw-an sanda kang opportunity nga magtrabaho? Ti, amo bay ra ang basic sa atun nga economics, no? Nga kon nagasulod ang kwarta sa sweldo, ginagastos man ang sweldo. Nagasulod ang kwarta sa negosyo, ginagastos man ang kwarta sa negosyo. Galibot-libot ang kwarta, nagapitik kang atun nga ekonomiya. Nagamayad ang pangabuhi kang mga tawo natun. Ay, ang nurse nga ra, nga gintugroan mo kang sweldo, mabakal ka pandesal sa bakery. Ang ginbaklan na ka pandesal sa bakery, mabakal ka arina sa supplier na. Galibot ang ekonomiya. Amo ra nga mayad gid tana nga may additional infusion nga amo ria. Amo ra ang ginatawag nanda nga domino effect. Correct, correct. Oo, oo, sa atun ekonomiya. Okay. Sir, ti kon halimbawa, pares kadya, daw tama kabantog run nga malansar ikaw, no, sa pagka-congressman sa probinsya kang Antique. Kon palaron abi ikaw, sir, do you think mahimo gid natun ria para sa atun nga mga kasimanwa? Ti kon kita kaluy-an, partner Roger, sara gid ria ka gina-consider natun seriously, no, nga measure. Ti ang term of office bay kang sangka congressman, 3 years lang, no? So, kinahanglan mo gid ria nga himuratan sa, ti, siyempre, nga atun ta kara ginahambal rugya, you are not assured of a re-election, no? So, kinahanglan himuratan mo gid ria. Ti kabay pa gid nga kon sin-o man makapungko, kon kita man, kon ang atun man mga pareho nga nagapapili, no, makapungko rugyan, i-seriously consider gid dya ang dya measure nga dya, nga sa akun tana pagbanabana, makabulig gid sa pagpaugwad ka probinsya ka Antique. Pero despite ka existence kang atun nga mga government hospitals dya sa probinsya kang Antique, daw duro gihapon kita ka mga kasimanwa nga nagareklamo nga duro man gihapon sanda, sir, kang ginabaydan. Ano, what seem to be the problem, sir? Andut nga amo kara? Ti wara gid ma-rationalize ang atun nga health services rugya sa atun nga probinsya ka Antique, no? Bukut kita ti doktor, no? Bukut kita ti medical director, so we cannot claim expertise, no? Pero siyempre, as a layman, no, in that sense, naman, daw mahangpan ta man ang mga basic issues dyan kara, no? Tungod abi, halimbawa, ang mga diagnostics nga ra, wara man ra rugyan halimbawa sa atun hospital, so maagto pa sanda sa gwa. Baydan da gid ria sa mga iba nga mga sektor, pribado, or kon ano man, semi-private nga mga facilities dyan para makapakonsulta sanda, makapa-check-up sanda, nga hindi ma-provide kang hospital nga public, no? So, buot hambalun, bisan rugya sa sur, no, nga ginahambal gani natun nga kapital gid dyang San Jose, duro pa gid ang atun nga kakulangan sa health services. So, kon ang congressman ka sur tana naka-concentrate rugya sa sur, mas mayad pa gid nga madugangan ang capacity kang atun nga mga hospital rugya sa sur nga naga-rely, o nagasandig lang sa pondo kang gobyerno. Sir, nakaagi ka man legislative staff ni anay Senador Blas Ople, no? Kon halimbawa, may proposal abi nga tung-on ang probinsya kang Antique sa darwa ka distrito, daw ano kalawig ang proseso antes maaprubahan ra? Depende ria, partner Roger, no? Kay halimbawa, ang makipagbato lang sa Congress ay ang lower house, meaning to say, the House of Representatives, kay wara ti counterpart measure sa Senate, ti mabuhay ria kay pag-transmit mo kang bill mo halin sa House of Representatives on the assumption, no, nga na-grant ria sa House, the same process will take place in the Senate, no? That will be considered. Maagi liwat ria sa tatlo ka reading didto sa Senate. Ti basi di ta malab-ot riang 3 ka tuig nga target natun, no? Pero kon may counterpart measure sa Senate, no? Buot hambalun, dungan nga naga-hearing riang darwa ka measure, basi malabtan ta ria, ti pag-abot dyan kara, i-reconcile man lang ra sa bicam, kon may conflict, no? Pero garing bugu man lang ria nga bill mo, ang reapportionment karia. So, madasig kon i-consider sa three consecutive reading, three separate readings nga ria sa both houses, no, of Congress. Ay, mas madasig ria, tungod nga suno man sa decision kang atun nga Supreme Court, no, ang pagdugang ka legislative district, wara naga-require tana mo kang plebisito, no? Not like in the case of the creation of provinces, no? Nga kinahanglan mo gid kang plebisito para malab-ot ria. So, nagadepende ikaw sa kwarta ka Comelec. Kon may pondo ang Comelec ria nga iplebisito ang imo nga legislation. Pero sa pagdugang ka distrito, no, wara ria tana ti plebisito run. So, mas dasig ria tana nga proseso. Sir, klaruhon ta lang, ang nagapasar kang bill, congressman. Supposedly representative kang probinsya kang Antique. Correct. Kaduro run ti mga congressman nga nag-agi dya kag man-an man nanda kon ano kanami kang outcome in case nga maobra nga two congressional district ang probinsya kang Antique. Sa pamatyag mo, ano rason man andut nga wara gid tana ti initiative nga natabo man? Wara man ko kamaan gid kara kang rason na kara, partner Roger, no? Ay, indi man ako privy sa andang, ano, no, mental processes. Ang naman-an ko lang rugya sa probinsya kang Antique, daw si SP member Piccio, daw nagtulod gid karia, daw nagkonsulta gid ria sa mga kapitan sa barangay. Kag natukiban nga ang mga barangay gasugot gid nga magpatuga kang darwa ka distrito rugya sa Antique. Garing daw, well, for one reason or another, wara gid matulod. Amo ra nga hasta kadya, single, lone district man gyapon ka Antique tana ang atun. Halimbawa abi kon ma-approve run sa both houses, no, lower and upper house of representatives. Ano ang next nga matabo kang ria nga kwan para mangin effective ang ria nga layi? Ti masaka ria, partner Roger, no, sa atun nga presidente. Ang presidente ka Pilipinas, amo ra ang nagapirma kang the final signing authority, no, para ang sangka bill, no, proposed legislation, finally, mangin layi, no, mangin Republic Act, no. So, ang House bill or ang Senate bill, kon na-reconcile, eventually, kon napirmahan kang presidente, mangin Republic Act. Amo ra nga importante man gid ang suporta kang kon sin-o man ang masunod nga presidente kang Pilipinas, nga luwas sa budget, no, finally, magapirma man sa atun nga proposal nga himuon nga darwa ka distrito ang probinsya kang Antique. Okay. So, ang gusto hambalon, attorney, nga dapat kon sin-o man ang representative dya sa probinsya kang Antique, may mayad gid nga relasyon sa presidente para mas mapadasig ang pag-aprobar kang dya nga layi? Makabulig gid ria, partner Roger, no? Ay, tungod nga moving parts ria mo kang atun nga proseso. Kay kon imo nga presidente nagasuporta karia, ti mayad gid ra, at least madasig ang proseso. Ay ti, siyempre, outside of the formal process, may mga informal process bala nga ra nga ti kon mayad ra inyo istoryahanay, mas madasig nga matabo ang gusto natun nga matabo. Amo gid. Okay, daw katahom sa atun nga diskasyon kadya nga hapon, imaw sa kay Attorney Ade Santillan Fajardo. Siguro, sir, basi may iban pa gid ikaw nga gusto man nga ipaalinton nga wara ko mapamangkot, please, go ahead. Yes. Thank you, partner Roger, no? Thank you for the opportunity. Ang atun nga ria nga proposal, no, or kon mag-comply gid man na sa requisites nga ra, kon kis-a ginaabusar man ria mo, no, kang iban nga mga politiko, halimbawa, ang ginatawag nga gerrymandering nga ra, no, nagaobra ikaw kang second legislative district, para ang imo nga bata rugto may dalaganan nga distrito, no? So, may kis-a mo may mga amo ra nga motibo. Pero, kon kita tana kaluy-an, wara tatun ti amo kara nga motibo, bay. So, mas mayad gid daad nga mapabinag-binagan natun nga proseso ria nga kon pwede pa lang atun nga umpisahan. Alright, medyo ginakulabos kita kang panahon sa atun nga programa kadya nga hapon. Sir, ang imo nga final message run lang sa atun nga mga tagpalamati sa bug-os nga probinsya kang Antique kag sa bilog nga kalibutan. Okay, so before kita magtapos, partner, no, ginatamyaw natun ang atun nga mga barkada dyan sa provincial capitol, no, sa province of Antique. Kabay pa nga sa mayad kamo nga sitwasyon kadya. Kag ako, pirmi nagahambal nga bantayi nyo kami liwat sa sunod nga Domingo kay partner Roger para makapasanag ka pira ka issue nga atun gusto nga hinun-anon rugya sa Antique. There you are, mga kabugtoan kag ginikanan, si Attorney Ade Santillan Fajardo ang inyo nabatian bag-o gid lang. Dyan lang kita anay kutob sa atun nga programa, mabalik kita sa madason nga Domingo, amo man gyapon nga oras, kag amo man gyapon nga waragwagan. Ako dyan, inyo alagad, Roger Tamon Junior, nagapasalamat sa inyo nga pagpamati kag nagatamyaw kang mayad nga hapon kaninyo tanan.